2013 yılda, kasım ayında, Moldova Respublikası Evropa Birliinnän asosiaţiya için annaşmasını imzalamaya hazırladı. Bundan sora 2014 yılda, fevral ayın ikisindä, Gagauziya Avtonom Territorial Bölgesindä iki referendum geçti. Devletin dış vektoru için hem dış uurunda kendini belli etmäk hakı için. Merkez kuvetleri onnarı kanona karşı buldular, nışannayıp, ani referendumları geçirmäk avtonomiya haklarına girmeer. Merkez hem avtonomiya kuvetlerinin arasında annaşmazlık halklararası cümnesinin dikatlıını çekti. Возможно, Кишинёв и внешние партнёры решили объединить усилия, чтобы была создана институциональная платформа постоянного сотрудничества между парламентом Республики Молдова и Народным собранием Гагаузии, чтобы создать превентивный механизм предотвращения возможных конфликтов, потому что часть территории Республики Молдова в лице Гагаузии, ну, диаметрально противоположную высказали люди на референдуме позицию по, с кем бы хотели они дальше сотрудничать, с какими внешними партнёрами. Bu üzerä 2015 yılda Moldova Respublikasının parlamenti Kişinöv hem Komrat arasında başarılı dialog kurmak için karar kabletti. Merkez kuvetleri CMI Marti Ahtisaari Barış fonduna danıştılar, ki ekspertiza hem diplomatik uurunda yardım verilsin. Bölä 2015 yılda, kasım ayında, parlament hem Gagauziya arasında çalışma grupası kuruldu, angısına bir türlü sayıda Moldova parlamentindän hem Gagauziya Halk Topluşundan temsilcilär girdilär. În primul rând, obiectivul de bază era stabilirea unui dialog permanent parlamentar între autoritățile din Găgăuzia și autoritățile centrale, în cazul nostru Parlamentul Republicii Moldova, dar și îmbunătățirea comunicării între cele două părți. Un alt obiectiv primordial ținea de crearea unor mecanisme pentru a clarifica competențele care erau foarte generale expuse în legea din 1994 și cel de-al treilea mecanism, care nu este mai puțin important, este mecanismul de prevenire în cazul apariției unor probleme sau conflicte între cele două părți. Bütün proţesin süresindä çalışma grupasının azaları bulardılar çözümneri geliştirmää var olan mehanizmaları hem yaratmaa eni proţeduraları, taa açık belli etmää deyni avtonomiyanın haklarını hem önnemää deyni annaşmazlıı merkez kuvetlerinin hem Gagauziya Avtonom Territorial Bölgesinin arasında.